Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Tomada ta rengepo ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu. Meda kata madengi tulu pegata, a Wala Ngau Matua kata waige sabayada. Meda kata sabaya. O Ala Amama anena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu. Akoro gulu karawa ma, dia nane binane ama bawai koma. Oro kalu ate das koko moe. O Ama, ne ba pakako ne toleka pia kalua maga. Na mapande we, ne li'i biamu li'i manawaramu. Panyawe, parai kadeke rama, panyawe ayama pawesi, ba pakako ne tolekama. Ina ko Ama ne binane, gai kama tada mono kama rengena we li'i manawarana lungu limamu. Yako Ama kata pande pawesi, ga kinanggu kama pandeke ne li'i manawaramu, mono kama rai kadekerage ba pakako ne tolekama. Limage sabayama Ama, ua otu meni ngarakuana sala bokalama. Oro ngarana Ana manimu Maromba Yesu Kristu tagu lisu tagu kaukama, ba ma papedege sabayama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Dana tomakiwe ba makke. Ta deke waige wali na kitab Mazmur kawuku a 25-na, mata aka 1-na, tuki nina mata aka 10-na. Takana pakananuda ne lodo, Mazmur kawuku a 25-na, mata aka 2 dana. Lunggu ina we li'ina Morida: Alanggu, ne mbaramu ku wainggu. Kandana toma kawe ba pamake wangga. Kanda maitakangga kamukanggu. Ole dadinggu pamanawarana Morida Maromba Yesu Kristu. Ia ata, ia ata na dongge welitou. Ba na dadiko ne welitou paparadaka, ne nyawe na ata ba na podangge ba pamakewa. Bani butu ate, mono ba pamake bali kaiwa, na ata apamakewanda, na ndona bawe, lango kandana tena kowe, ne papangeda ainana. Ne welitou na beni wongge. Mono na paweli lapata ka tatorongge mono ka patue. Taka wai domo kai na ata apatangge welitouna. Na mapande parawingge lango ka apawe nda tena. Nggai ka kolengge pautu denga. Na patangge welitouna ka kolena utuna. Deku Miori, ole kaina ba patau dengangge welitou. Wai ata nda mbeingge ne parawina, patatolekana na ata adeku waini Miori. Pangge ne ba na apa modo karowina. Na paula, mono na pamakewa na ata awaini Miori. Na pa'ama toko Daud, atulisa we ne li'i biana, mola marai pakananuda ne lodo. Na poda kaingge ne ainana. Taka ndana beli kiwe, mono ndana patu kiwe, ne papangeda, papodana, ba pamakewa. Pa'ama Daud, na keketa atewaina. Mono na waitetakangge. Mala na ata aenga nyana a mene wi Miori, ndana toma kiwe ba pamakewa. Takana pande domo kaingge na pa'ama Daud. Na ata amandauta wi mono awai wi Miori, na mapande kaiwe. Patekiwa ba pamodo kai ata, oro ana ne parawi nda dua. Ne nyawe pa'ama Daud na kawodo madengi, nggai nanggu ida salana, ba na boupo, ba bua mane pa, kadana lolo kai Miori, mono waingge ate akabeka, koko akanggoula. Ba pakakoe toleka pambei atena Miori, ainana li'i paretana. Ole dadinggu, pamanawarana Morida Maromba Yesu Kristu. Ndaiki iya ata ambeingge nggai nanggu ka ledungge ne welitouna mono ka pamakewa. Na dadi we ba waingge pawesi patau dengangge patuwe welitou. Ne papangeda ainana na ndua we, taka wai domo kaingge abeningona ba ta mangga wekina. Ne patatolekanda, kadana paradakakanda we welitounda. Pata papangeda, mono patatolekana pa'ama Daud, na beningongge ba ta kananungge. Ba nda ta mbeikongge ba pamakewanda ata, pongge, pa'etangge, mala ne tuba tounda, ba ata atuba kaiwe, ba pa'akanda ole atanda. Orona ba ta rawingge ne atindina arosagana Miori. Amin. Meda kata sambaya. O Ala Amama anena sorga dana. Morima Maromba Yesu Kristu a manowara langtaka magga. Ma podage ne manowaramu Mori. Mala ma tada mono ma renge bago li'i manowaramu apanunga magga. Ga kinagu, ne ina toleka pea kaluwa magga. Kadana toma kawe ba pamakewa ma ata. Orona ba etawewe ne pata parawima nda tindina arosagamu. Ina ko Mori, ne li'i manowaramu apanunga magga ne lodo. Ga kinagu kama pongge, kama pa'etangge. Ba ata atuba kaiye ba pa'akama ole atama. Ba ata araine ne atindina, ma rawingge ne amanoto arosagamu. Mono ledege patatolekama. Kaya nganyakinge ba ma pa'etangge, ba ana alinama Morima Maromba Yesu Kristu. Amama anena sorga dana, ne li'i manowaramu, takananu ma ne lodo. Pa'i ko ma ate danama iya ata, iya ata. Mono kama rai kadekarage ba pakako ne toleka paya kaluwa magga. O Amama ne sorga dana, uwa opi ba di ngarakuana sala bokalama Ama. Oro ngarana Ana manimu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu, tagu goukama, ba ma papenege sambayama. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo. Nda bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barana ole dadinda wadeka. Ne ba ta paratungge ole kaibana ba ta talarage li'ina Morida. Maringina.